Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi sisamanngornermi februaarip tallimaani 2015. Minngortuunnguup Atuarfia ukiuni kingullerni nutarterneqareerluni maanna naammassiartulerpoq. Atuartullu ilinniartitsisullu aammalu taqqamani susassaqartartut ulluinnarni sulisut tamarmik maannakkut atuarfittaamut nutsersimalerput. Taamaalillunilu atuarfitoqaq uani tunuani ilaatigut suli sinnikoqartoq 1949 sananeqarsimasoq taamaalilluni tassa atorunnaartussanngorpoq. Atoqqaartitsinissaq februaarip 13-ianni tallimanngornermi ullaap tungaani ingerlanneqartussaavoq. Tamanna sioqqullugu Minngortuunnguup Atuarfiani skoleinspektøri Nivi Heilmann Efraimsen ullumikkut takornariartitsisoralugu atuarfik paasisassarsiorfigissavarput, isiginnaarluarisi. Minngortuunnguup Atuarfiani tikilluaritsi, aamma manna atuarfittaarsuarput. Maani atuarput 410, ilinniartitsisut 49, allaffimmiut ataaseq, pedeli marluk, taavalu taquassiortut kaffiliortorlu. Nivi, atuarfitoqqaminngaanniit nuussimalerpusi. Tassa tamaaviat maannakkut qimappisiuk? Atuartitsivigiunnaarparput najorunnaarlugulu. Taava suli nuutassat arkivit assigiinngitsullu oqimaannerit, pisariaqannginnerulaartut suli atuarfitoqqamiipput, pedelitta piffissaqalerunik nussugassaat, nussoruusaarpaat, kisianni aamma manna iserterfipput nutaarsuugami suliassarpassuaqarlunilu pigami tulleriiaaripput uvugut. Massakkut eqaarsaartarfittaatsinniippugut, ukiuni kingullerni arlaqartuni Sisimiut Timersortarfianut eqaarsaariartortarnikuuvugut. Angivallaanngilaq, kisianni atuartunut eqaarsaarfigissallugu ajunngivilluni. Mini håndboldeqarpoq, mini fodbold, badmintonertarfik paani marluk, volleyballertarfik paani ataaseq, basketballertarfeqarpoq aamma, taavalu eqaarsaarnermi aamma atortut piullutik. Allaffitoqqannut siusinnerusukkut iseraangatta maluginiartarparput tipi naamajuminaatsoq naaqqartarlutigu. Maanga iseratta silaannarissua, illit ulluinnarni massakkut qanoq malugaajuk? Niaqorluttorsuunngitsunga uanga. Taava atuarfitoqqami sulilerama assorujussuaq niaqorlunnerit taamannat ulluinnarsiutigilerlutigu pinikuuarput, taavalu maani atuarfitoqqami januaarip 23-ani ulloq naallugu sulivugut kingullermeerluta. Tassani kingullermi nappa niaqorluppunga. Massakkut februaarip pingajuat suli niaqorlunngilanga. Massakkut inersuarmiippugut, aula inersuaq. Suli inissilluanngikkaluarput aajukkua inersuarmi atuakkanut ilioraavissat. Inersuaq bibliotekiutigissaaq. Soorunami katersuutileraangatta uku peertassapput. Maani tassa katersuuttassaagut assigiinngitsunik pisoqassatillugu, eqaarsaartarfik ilanngullugu, ammartarput, uku ammartarput matorsuit. Ammariarlugit inuppassuusinnaavugut maani. Minngortuunnguup Atuarfia katersuuffissaqarnikuunngilaq ukiuni taamannani amerlasuuni kingumut. Katersuunniaraangattalu Sisimiut Timersortarfia attartortarnikuuarput. Allanik atorneqassanngippat aatsaat ataatsimoorsinnaasarluta. Massakkullu nammineq aalajangersinnaanngorparput qaqugukkut ataatsimuussanerluta aperisaqaqqaarata. Tassa aamma taanna nuannersua. Iluarusoqaagut anisaqattaarata, atsialersoqattaarata, qarlippaalerluta sulinata, ilinniartitsisut aamma atuarfitoqqami lærerværelseqaramik atuarfittaap affaa atulereeraluartoq. Taava atuarfittaamut ikaartarnertik. Taava massakkut lærerværelsimukarunik, atuartitsivissaminnukarunik illup iluaniiginnaavissinnaalluta, isersimasorluta, qiianata, oqorsernata, tujulussuarsualersuunnata. Malugusunnarpoq taamatut silaannaap oqilinera ilinniartitsisunut sulisunut tamanut iluartorujussuuvoq. Massakkut atuarfiup igaffissuaaniippugut, atuartut igaffiat. Anneroqaaq nutaanngitsumut naleqqiullugu igaffitoqannguamut tappikkani. Igaffiit sisamaannaagamik, avunillu sisamat massakkut arfineq-pingasuupput, atuartut eqimattanut arfineq-pingasunut avinneqarsinnaapput, taamaalillutik atuartut eqimattanik ikinnerullutik suliaqarnerusinnaanngorlutik. Assut malugusunnarpoq, skaavippassuit, ovnerpassuit, arfineq-pingasunut tassa sanasoqarsinnaavoq, holdinut. Ukiut kingulliit marluk Minngortuunnguup Atuarfia sanasarfeqaranilu, mersortarfeqaratalu, formningertarfeqaratalu, taakku atuartitsissutit atuartut inaanni ingerlanneqartarnikuupput, atortussat tamaasa nassarlugit, taamatut ila ilinniartitsisumut sulinartorujussuullunilu atuartunullu aamma peqqinnanngissinnaasoq, kisianni naammagittarluta tamatta tamakku atugassarititaasut atornikuuagut, ilinniartitsisut atuartullu naammagittarnerat. Allatut ajornartumik taamaattariaqarattami atuarfittaarsuarput utaqqinikuuarput taakku atugassarititaasut atorlugit. Massakkut fysikkertarfimmiippugut atuarfiup uumaatsuleriffiani. Allaniit fysikkertarfinniit inissisimanera immaqa allaanerulaarpoq, misileraaviit uaniipput. Taava ilinniartitsisut misileraaviat ikani atuartut issiaviit nerriviillu. Massakkut ottende B inaanniippugut, qullerpaami. Uanga isummanni isikkiviginnerpaami atuartut klassimi. Tassa uku atuartut iluatsitseqqapput. Nittaalluni anorlerluni pinngikkaluarpat Nasaasaamut Nalunnguarfiup tungaanut isikkivissua, taavalu una kujammut aamma isikkivissua, assut atuartitsiffigissallugu nuannerunaavikkami. Qutsikkatta aamma qullerpaaminngaanniit isikkivia assut nuannertaraluarami silagikkaangat. Aatsaat ullut arfineq-marlussaanni, tassa suliffiup ullut arfineq-marlussaanni maaniippugut. Soorlu eqqarsaatigissagukku eqaarsaartarfittaarput. Atortui suli halliminngaanniit ikaassortussaapput. Aamma atortuutigut nutaanngitsorujussuupput, nutartigassaapput. Nutarteruusaassavagut aningaasaqarnerput aallaavigalugu. Una atuarfittaaq imaakkami pisattanik nassataqanngilaq, projekti pisattanik issiavinnik nerrivinnik allanillu nassataqanngilaq. Taamaattumik ukua atuarfitoqqami pisattagut nutaanngitsut ilaatigut nutaanngitsorujussuit nassarpagut. Kisianni ukiuni tulliuttuni pingasuni naatsorsuutigivarput uku atuartut, atuartitsiviusut issiaviit nerriviillu tamaasa taarsernissaat. Taavalu massakkut aamma nivinngaaviit, atisanut nivinngaaviit aamma amigaatigigatsigit. Tamakku tamarmik inissikkiartussapput, atortussagut, amigaatigisagut, pilersaarusiorpagut pisariaqartitsinerit aallaavigalugu, pisariaqartitsinerpaat kikkuuppat, soorlu eqaarsaartarfiit aamma pisariaqartitsigut, aamma nipilersortarfittaarpugut. Nipilersortarfittaarput massakkut imaqanngilaq, kisianni peqalaarpugut pattagissanik. Kisianni højttalerinik assigiinngitsunillu amigaateqarpugut assut, tamakkulu tulleriiaarinikkut aatsaat immeriartussavagut tamakkiisumik. Massakkut atuarfiup mersortarfittaaniippugut. Mersortarferujorujussuaq, formningertarfiutigisoq inerujussuuvoq. Sungiusimasatsinnut naleqqiullugu manna ini angivoq. Atorluartaqaarput aamma assigiinngitsutigut ataatsimiiffinnut atorlugu. Inissikkiartuaarpoq, inissikkiartuaassaagut, suli imaqusakkaluarpoq. Atuartunut pinnersartikkusukkatsigu, suliaat kusassaatigissavagut immeriartuaassaaq. Illoqarfimmut ammaleruta februar 13-ianni suliarpassuit nivinngaatitertussaavagut, piareersartussaavugut, persuarsiornartumik ammaanersiortussaagatta tassani 13-ianni. Massakkut angajulliit anitsiartarfianniippugut, kangersuup. Ilaanni aamma suliffigisinnaavaat issiartarfiat. Imaqusakkaluarpoq suli kisianni immeruusaassaaq. Taama atuarfimmut annertutigisumut pisataatigut naammannginnami. Ukiuni makkunani eqqaaneqalaartuaannartarpoq nunatsinni ilinniartitsisussaaleqisoqartartoq, maani qanoq inissisimavisi? Tassa akullerniunerusoq, akullerni atuartitsisunik qallunaat oqaasiinik tuluillu oqaasiinik atuartitsisussaaleqivugut, kisianni imatut massakkumut aaqqiigallaqqavugut tiimilerinik ilinniartitsisut, ilinniarsimasut ilalerlugit, holddelingertillugit akullerni tuluttut klassi marluugunik pingasunik ilinniartitsisulerlugit. Ajornartorsiutigisorujussuarput oqaatsinik atuartitsisinnaasunik, qallunaatut tuluttullu atuartitsisussanik amigaateqarpugut. Angajullerni aamma ataaseq marluk, kisianni aamma ilutsinni aaqqinnikuuagut ilinniartitsisut sulinerulerlutik ilinniarsimasut. Taamaalilluta ilinniartitsisut tunniusimasut amerlagami qujanartumik, atuartunut tunniussaqarusunnertik tunngavigalugit, tiguseqqissinnaasunik soorunami artukkernagit. Taanna taamatut ingerlavugut, neriuppunga upernaaru ilinniartitsisussarsiulerutta, ukununnga akullernut tuluttut qallunaatullu ingammik tuluttut pissarsissalluta. Taava massakkut paasilertut eqqaassanngikkaanni 89, 90 procent ilinniarsimasuupput maani Minngortuunnguup Atuarfiani ilinniartitsisut. Taakku 10 procent pædagogiupput, forskolelærerit immaqaluunniit pædagogit. Taamatut taavalu tiimileriit allaat tukkagut ilinniarnertuunngorniarfimmi atuareernikuullutik. Taakku ilinniarnertuunngorniarfimmi atuareersimanissaat pingaartittarparput vikaareqassaguttaluunniit. Taamatut ingerlatsivugut. Massakkut 10. klassi inaaniippugut. Massakkut takusinnaavasi atuartuutigut projektimik soraarummeerutissaminnik suliaqarput, ullumi tunniussisussaapput, taamaammat nipaarsaalerpunga. Aqakkua aamma 10. klassi, 10. B-t, A-t, taava una akunnera, tassa atuarfimmi atuartitsissutit tamarmik akunneqarput, grupperummini taasarpagut. Ilinniartitsisut pingasuusimappata taqqamani aamma pingajui, holdi pingajui atuartinneqarsinnaapput. Taanna periarfissaq aamma uagutsinnut nutaajuvoq. Aamma ilinniarparput, atorluaqaarput. Taavalu klassit akimorlugit aamma ammarlugit suleqatigiinnermut atorneqarsinnaapput, soorlu massakkut takusinnaavisi suleqatigeerparput 10. A-t, imaanngitsoq A-t B-llu, kisianni akulerullutik. Massakkut atuarfiup qaliarpaavaniippugut, qaliarpaarsuarlu initummat aammalia atorluareerikatapparput, qalipakkanut atuartut projekterlutik 10. klassit taakkua eksamenissutissaminnut qalipaallutik panersiivittut qalipaaffigalugulu atorpaat manna. Assigiinngitsunik suliaqarpugut, soraarummeerutigalugu projektilioramik karakteriinnassutigisussaallugu. Manna taamatut atorparput silaannarissarfeqarmat taavalu atuartunik maaniittoqarneq ajormat. Oqarsinnaavisi atugarissaarfiullutik avatangiisigissaarlutik sulisinnaapput maani atuarfimmi? Tassa taanna anguniartuaannarparput. Una nutaarsuunera pillugu soorunami atugarissaarnarnerulerpoq. Ukiuni kingullerni sisamani tallimani atuarfitoqqap nungukkiartuaarami aamma ilaa ingutsertarluni, taava ukiuni kingullerni marlunni Minngortuunnguup Atuarfia piffinni assigiinngitsuni arfineq-marlunniittarpugut, illoqarfimmi attartortarluta ilinniartitsisut anitsiarfinni arpasukaartarput, oqarsinnaavunga, arpasukaartarput angummanniarlutik, pauseqaratik, taakkununnga atuartitsivissaminnut angunniarlutik. Assorujussuaq taanna allanut atuarfinnut soorunami misigitikkusunnanngikkaluaqaaq, piffissarujussuarmik tigusisarpoq ilinniartitsisut. Qulakkeerniarlugu ila taamatut annertuumik arpasaqattaannginnissaa anguniarlugu eqqarsaqqissaarneq ila sullikkusulluarlugit ilinniartitsisut atugarissaartikuullugit suliuaannarpugut aamma pissusissamisoq tusaaniartuaannarpagut arlaannik ajorisaqaraangamik siunnersuuteqartarput taava siunnersuutaat oqaluuserisarparput qanorlu piviusunngortissanerlugu aamma aqutsisooqatigiit afdelingsleder immikkoortortanik aqutsisut peqatigalugit piviusunngortitsiniartarluta. Massakkut ilinniartitsisut inaaniippugut. Atuarfitoqaagallarmat fysikkertarfikoq. Fysikkertarfitoqaq ilinniartitsisut ininngorpoq nutaanngornerani. Annertuallaanngikkaluarpoq kisianni ajunngilaq. Uagut Minngortuunnguup Atuarfiani 2013 aggustimi ilinniartitsisooqatigiit ataatsimiinneranni aggustimi aallartikkatta sananikuuvugut atuarfiup tunngaviusumik anguniagassaa ataatsimoorussamik anguniagassarput tassa atuarfik qaffasinnerusumik angusaqarfiusoq. Una eqqarsaatigaarput atuarfimmi maani Minngortuunnguup Atuarfiani anigunik meeraq. Massakkuminngaanniit angusarisartagaaninngaanniit suli qaffasinnerusumik inissitsinniarlugu anguniagaqarpugut. Taanna iliuusissatigut ukuninnga assigiinngitsut iliuusigaralugu soorlu angajoqqaani suleqateqarluarneq pingaartinnerpaavarput. Tassani atuarfiup kisimiilluni meeraq sullisissannginnamiuk angajoqqaat peqatigiilluinnarlugit taanna ingerlassaaq. Taavalu suliani iluatsittuni saqqummiisarneq ilinniartitsisut uani pineqarput suliat arlaat iluatsissimagunikku saqqummiullugu taava allat aamma isumassarsiorfigisinnaagamikku. Taavalu ukua målgruppit tassa atuarfimmi anisartut sunnatik restgruppini taasarnikuuaat massakkut målgruppinngornikuupput maanngaanniit atuarfimmi anigunik pinngitsooratik ingerlariaqqiffissamik uniinnassanngillat uagut taanna anguniagaraarput aamma ukioq kingulleq pingasuinnaat uninnikuupput inunni klassini marlunni kisianni aappaagumut pilersaaruteqarlutik. Taava aappaaguani aamma qulakkeerniassavarput qinnuteqarsimanersoq sumut ingerlaniarnersoq. Taakkua ila kommunip Qeqqata Kommuniata anguniagai aamma uani ilanngunnikuuagut peqqussutaasut. Kommunalbestyrelse anguniarpaa Qeqqata Kommuniani taakku meeqqat atuarfianninngaanniit atuarunnaartut amerlanerpaat sapinngisamik tamaasa ilinniaqqiffinnut ingerlanneqartassasut. Uagut taava taanna anguniarparput sulissutigalugulu. Taavalu naleqartitaqassaagut pingaartitaqassaagut taanna ataqqinninnermut tunngavoq. Aamma aana aporfiit uniffigiinnarnagit ineriartorfigissavagut. Aporfissarsiornata ilinniartitsisooqatigiit sulissaagut. Taanna pingaartorujussuuvoq suliagut oqimaassinnaasorujussuugamik atuartunik atuartitsineq saniatigullu perorsaanermi aamma ilaqartorujussuulluni. Taakkua oqimaaqatigiissinnissaat aporfeqartarpoq kisianni uniffigiinnannginnissaat uagut maani anersaatta ilarivaat. Aporfeqarutta qaangerutsigit tassa ila ingerlariaqqittaratta ilikkagaqaatigalugillu. Taava naleqartitaqarpugut, akaareqatigiissaagut, akisussaaqatigiissaagut, ineriartortuassaagut, killiffitsinnik nalilersuiuassaagut, ukua ukiut qiteqqunnerani atuarfiusut qiteqqunnerani nalilersoqqittarpagut. Ilumut ukua anguniakkagut anguniarpagut imaluunniit sumut killippugut. Iluartorujussuuvoq taamatut ilinniartitsisut uagut pisortallu anguniagaqarnitsinni tunaartaralugit ingerlappagut. Taava aamma alloriarfinni, nukarlerni, akullerni, angajullerni immikkullu atuartitsinermi aamma taakku tunaartarivaat kisianni namminneq ilusilersortarpaat aamma suut siulliutissanerlugit. Ataatsikkut tamaasa ingerlanneqarsinnaannginnamik ila iluamik ingerlatissagaanni soorlu ilaanni tigusisarput sunaana massakkut pisariaqartikkipput. Tassuma pisariaqartitaq aallaavigalugu suliassat pingaarnersiorneqartarput. Minngortuunnguup Atuarfiani skoleinspektøri Nivi Heilmann Efraimsen taamaallugu takusaqarfigaarput paasisaqarfigalugulu qutsavigaarpullu. Aallakaatitap aallartinnerani oqaatigisattut tassa Minngortuunnguup Atuarfiata nutarternera atuleqqinnissaalu tallimanngorpat februar 13-ianni ullaatungaani atoqqaarfissiorneqassaaq, tassungalu pilersaarut Sillermi kingullermi saqqummersumi aamma takuneqarsinnaavoq. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinera tamaanga naasinnaanngorparput. Sisamanngorpat tulliani arfineq-marluk qeqqa aallakaatitseqqikkumaarpugut. Unnussiorluarisi.